ꓮ ꓟꓶ ꓡꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓰ-ꓮ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓐꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓙꓱꓽˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓱꓽ ꓔꓬ꓿ ꓦꓲ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ꓾ ꓡꓳꓼ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ꓾ ꓖꓳ ꓙꓳ ꓚꓬ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓛ ꓒ ꓣꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓝꓰꓹ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓕꓲ ꓑꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓰꓹ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓧꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓗꓷ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓧꓶꓽ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓸ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓫ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓴꓽ ꓟꓲꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓕꓯꓸ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓪꓰ-ꓮ-ꓠ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓥꓳ꓾ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓸˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓧꓶꓽ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓾ 37 ꓚꓱꓹ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲꓼ ꓧꓪꓽ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓔꓲꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓴꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓸˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓢꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓔꓴ 29 ꓕꓱ 11 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓶꓼ ꓟꓴꓽ ꓙꓴꓽ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓻ ꓮ ꓟꓬ ꓚ ꓙꓳˍ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟ-ꓕꓲ-ꓣꓳ 10 ꓕꓱ 30 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓞꓱꓻ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓵ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟꓶ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓚ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ꓿ 1 ꓒꓲ-ꓕꓲ-ꓕꓴ 5 ꓕꓱ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓙꓽ ꓫꓸ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶ꓾ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓙꓽ ꓜꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓢ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓽ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓴ ꓠꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓵ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓓꓰꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓾ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓗꓴꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓡꓳ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓꓰꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓞꓰꓻ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓫꓸ ꓘꓶꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓫꓱꓽ ꓐꓷ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟ-ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ 16 ꓕꓱ 33 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓧꓶ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓽ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓴ ꓙꓱꓽ ꓝꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿